Gagauziyanın Bakannık komiteti kabletti karar, ki uşakların bir payında olsun kolaylık üürenmää muzıka okullarında lgotalara görä, ki taa az ödemää üürenmäk için. Uşaklara, angıları çalêrlar siirek halk tedarlıklarında, nicä nay, ţimbal, gayda, gadulka, kaval, kompensaţiya kuracek 100%. Hep ölä finans yardımı verilecek aylelerä, angıları bulunêrlar zor durumda. Для круглых сирот без обоих родителей, воспитанников детских Üüsüz uşaklara, uşak evlerin terbiyedennerinä, aaretli hem ilk grupada kolaylıksız uşaklara 70% ödemektän kurulacek yardım. Aylelerä, neredä var beş uşak hem taa çok, angılarını bakêrlar analar-bobalar, hem ayledä iki uşak varsa, ani gezerlär muzıka okuluna, ödek parası bir uşak için alınacek 100%, kalan uşaklara deyni kurulacek 50% ödemäk. За обучение остальных детей 50%. 2021-ci yılda Gagauziyanın muzıka okulları girdilär üürenmäk bakannıına. Bu üzerä yapıldılar diişilmeklär onnarın işindä. Çekederäk ceviz ayın 1-sindän orta ödemäk bir ayda üürenmäk için muzıka okullarında kuracek 180 leydän 240 leyadan. С момента утверждения этого постановления во всех Bu kararın kabletmesindän sora hepsi dört muzıka okullarında koyuldu tek tarif hepsi kategoriyalara deyni. Bakarak geçän yıllara, açan tarifi koyardılar herbir okulun çorbacısı, da onnar ayırılardılar biri-birindän. Bu yıldan olacek birtürlü. Школы будут одинаковые по всей Гагаузии. Bakannık komitetin azaları verdilär finansları, ki eniletmää Çişmäküüyün muzıka okulun tehnik bazasını. Bu yıl seftä okulda açıldı gitara klası. Kabledildilär ilk üürencilär, ama yok lääzımnı tedarlıklar geçirmää deyni dersleri. Приобретение этих инструментов, к сожалению, не представляется возможным родителям. Satın almaa deyni bu tedarlıkları analarda, bobalarda yok kolaylık. Onnar tutêrlar pek paalı. Muzıka okulunda da yok bölä kolaylık. Onun için onnar danıştılar istemeklän, ki yardım etmää bu soruşta. С просьбой о приобретении гитар. Almaa deyni üç tertip muzıka okuluna deyni kararlandı vermää finansları bu yılkı bücetindän, angıları koyuluydular kultura oluşların geçirmesinä. Sayıda 10641 ley. Elena Radkova, Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.